Program dewê ma êr ho dewê Yex do. Dewê Yex tirkî tira vûn Bulgurcuk, dewê qezê Depe ya. Depe tirkî tira vûn Karakoçan, Karakoçan qezê Xarpît ya. Hero kewran barê xo ser nêzano, axsa têgerano, têcir xezano, qotik newerîno, milkê dizdano, hero bezar bezar kun bîyo Allah razî bo, Allah yardımcı şima bo. Amîn. Ma tu bisnasne. Ez Hecî ya. Lac Hec Xidir a. Namê tu Hecî yo? Namê Hecî yo. Mesela semed halk xwa. En azından ma Zaza yo kitleyê ma estî. Herkes buna ma estî. Şima amê Yex. Şima teşekkür kena. Ini do ti dî ti va Zaza ya, ini Zaza îtya hê Dêsim amîyo. Îtya hê Tuncelî hê Dêsim amîyo. Zaza ma tira van Îsmaîlan. Ay yo qisimî uca ra amîyo, ini va van Bîyerteyij, ini jî cuwa ra van ma çî ra amî, hêt welat çî Guenik ra amî. Ma ene saran virazên kên qasikan sîtilan. Yo aşm tê mane. O ana sê tirşî dege. Ma hêna kên veng pişirinê. Pê masta, pê givya ma hêna şapînê. Dîrê rey ma hêna degiş kên. O hin qewriya ma hin kên vîdonan. Yaka, tirkî vun yaka. Zazakî vun se? Ma van girane. Çim tu we ha. Xocî xalçek pîrajmon ra, şingirî ge herê don ra, beyran zazon koyon vajê.